Assalamu alaikum. Tuñí zudi honíkka loi relation goró, yían tuáñr personal matter. Zusi tuñí honíkkare love goró, yían tuáñr personal matter. Zusi tuñí honíkka loi deeply relation goró, yían tuáñr personal matter. Zusi tuñí nizor life ore successful banaibólla kucíc gorór, yían tuáñr personal befar. Zeéñtte niki tuñí uggúa maiyafuare deeply love goró, yían tuáñr personal befar. Kintu zusi tuñí yá uggúare biya goró dói tákile, yían tuáñr personal matter noó. Kiyólla buli hoilé, yían tuáñr family matter, yían tuáñr community matter. Kiyólla hoilé, zeéñtte niki tuñí uggúa somajottu, ekkán somajottu arekkán somajor máze maiyafua uggúare aníba, yían dassé ekkán community matter bone. Tuñí cúde yían personal matter nobuijjó. Yían tuáñr cúde tuáñr family matter nobuijjó, yían fura ekkán communityr matter buli buzíyo. Zeéñtte niki tuáñr bouwa gom óibo, héeñtte assé tuáñr family yó bála óibo. Zeéñtte niki bouwa hóraf óibo, héeñtte assé tuáñr bou híba dassé kissú hóraf hamor zoriya communityr foijjonto effect gorí fare. Hétolla buli tuñí zudi yá uggúare biya goró dói tákile, yían tuáñr personal matter nobuijjó, yían tuáñr community matter buli buzíyo. Oníyo dikkót táibo. Añárar somajor máze asé, zeéñtte niki Bormát accílam, óitoba eçé ehón kemfor máze nosóle. Hédimma zudi family, cúde zudi family matter óito, zusi yían zudi personal matter óito, añáráttu assé fan sola dháki ere dassé manúic ókkol loi, murubbi ókkol loi mocora gorá nofoittó. Manúic ókkol loi, murubbi ókkol loi kiyólla mocora gorá foré, zeéñtte niki tuñí biya goró? Yían dassé ekkán community matter de, hétolla dassé mocora gorá foré de. Tuñí cúde yían tuáñr nizor matter nobuijjó. Ekkán somajottu areggúa somajor máze to ekzonore ané, yían dassé ekkán community matter bone.